Пичи Пурга администрациын ёросэз азинтон стратегия кылдытон борды ар талэсь азьло басьтӥськизы. Ужкагаз бордын асьсэ ӧнерчиоссы сяна Москваысь экспертъёс но ужазы. Отысь йылпумъян: ёрослэн ассэ сюдыны но, азинскыны но луонлыкъёсыз вань. Одӥгез сюрес — аграрный кластер. Но та сюресъя вамыштоно ке, оглом вань ужан амалъёсты воштоно. 45 сюрс музъемысь 100 сюрс тонна ю басьтыны кулэ и 100 сюрс тонна йӧл поттыны кулэ тӥни та территориын. Туннэ басьтӥськом ми 36 сюрс тонна ю и где-то 40 палан сюрс тонна йӧл басьтӥськом. То есть куинь пол лыдъятыны кулэ тӥни та. И сыӵе возможность вань. Куке али тани учкиськом асьмес, последний тани сводка мынам по пшенице в Гупуромской 12 центнер с гектара. Ну, сое марлы кизёд, куке Вавожын басьто 60. И со ведь не дунне пумын. Татын ик со, тани Вавож, следующий со, кызьы ай со тани бусы, со палдураз Вавож кутске ни. Мукетыз сюрес: Пичи Пурга ёрос — Ижкарын ужасьёслэн улон интызы. Стратегия та пала ӧръяськиз ке, ёросын юртъёсты пуктыны музъемез висъялозы, вузалозы. Но та ӵектэм сюресъёсын ӵош ёрос бюджетъя но ужано, табыш люкетсэ бадӟыматоно, расходзэ кулэстыны тыршоно, пусъе ёрос тӧро. Кылсярысь, дунъяно мерлыко юртъёслэсь ужамзэс. Сомында кулэ-а вал асьмелы социалка? Со объектъёс кулэ-а вал, сомында клубъёс пуктылэмын, кудъёсыз шынер-шанер ужало-а, уг ужало-а, калык отчы ветлэ-а, уг-а. Библиотекаос кулэ-а вал, количественно кулэ-а вал. Мысль вань такая даже, может быть, вместо клубов школы искусств усьяны с этническим уклоном. Эшшо бадӟым шугъяськон вайо ас кожазы, ас кисыязы гинэ ужась адямиос, пусъе Сергей Юрин. Пичи Пурга ёросын улӥсьёс пӧлысь соос ог 40 процентэз луо. Али асьмелэн МРОТ 12,5 тысяч примерно, озьы-а. Вот по средней зарплате хотя бы лыдӟян ке тӥни со калыкез, это плюс 40 миллионов бюджет. Плюс 40 миллионов доходной части в бюджет, если ке соос ужасалзы так же, как и все мы работаем. Ёрослэсь азинскон стратегизэ коньывуонэ эскерозы депутатъёс. Бӧрысь со сессиын кутэмын луоз. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс».